สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ผมตั้งกล้องประมาณนี้ มันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงอะ ขออนุญาตครับผม กล้องมันไม่ค่อยดี มันไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่เนาะ เวลาผมถ่ายคลิปวิดีโอลงเนี่ย มันชัดอยู่ เวลาผมเอาลงช่อง เอาลง YouTube เนี่ย ทำไมมันไม่ชัดวะ มันโมโมแบบเนี้ย ขออนุญาตนะครับ ผมใช้ปากกาสีแดงนะฮะ สีน้ำเงินมันหมดไปแล้ว ผมยังไม่ไปซื้อเนาะ เพราะว่าผมอยู่ไกลร้าน ผมหาเช้ากินค่ำทุกวันเนี่ยนะฮะ เงินแทบจะไม่พอใช้เลยนะ ผมก็พยายามหาช่องทางเลย ผมคิดว่าจะหาเงินทางไหน จะหารายได้เสริมทางไหนเนาะ แล้วผมก็จะมาอัดคลิปวิดีโอลงตอนนี้ ฝากติดตามและฝากกดหัวใจด้วยนะครับทุกคนเนาะ ဢေႇ သေ ၵ ၶႄႈ ၵေႃ၊ ဢေႇ သေ ၵ ၶႄႈ ယၵ်း ၵေႃႇ၊ ဢေႇ သေ ၵ ၶႄႈ ယၵ်းၸမ်ႈ ၵေႃႈ၊ ဢေႇ သေ ၵ ၶႄႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ၵေႃး၊ ဢေႇ သေ ၵ ၶႄႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ၵေႃႉ၊ ဢေႇ သေ ၵ ၶႄႈ ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ၵေႃႊ။ ၵေႃ ၵေႃႇ ၵေႃႈ ၵေႃး ၵေႃႉ ၵေႃႊ။ ဢေႇ သေ ၶ ၶႄႈ ၶေႃ၊ ဢေႇ သေ ၶ ၶႄႈ ယၵ်း ၶေႃႇ၊ ဢေႇ သေ ၶ ၶႄႈ ယၵ်းၸမ်ႈ ၶေႃႈ၊ ဢေႇ သေ ၶ ၶႄႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ၶေႃး၊ ဢေႇ သေ ၶ ၶႄႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ၶေႃႉ၊ ဢေႇ သေ ၶ ၶႄႈ ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ၶေႃႊ။ ၶေႃ ၶေႃႇ ၶေႃႈ ၶေႃး ၶေႃႉ ၶေႃႊ။ ဢေႇ သေ င ၶႄႈ ငေႃ၊ ဢေႇ သေ င ၶႄႈ ယၵ်း ငေႃႇ၊ ဢေႇ သေ င ၶႄႈ ယၵ်းၸမ်ႈ ငေႃႈ၊ ဢေႇ သေ င ၶႄႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ငေႃး၊ ဢေႇ သေ င ၶႄႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ငေႃႉ၊ ဢေႇ သေ င ၶႄႈ ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ငေႃႊ။ ငေႃ ငေႃႇ ငေႃႈ ငေႃး ငေႃႉ ငေႃႊ။ ဢေႇ သေ ၸ ၶႄႈ ၸေႃ၊ ဢေႇ သေ ၸ ၶႄႈ ယၵ်း ၸေႃႇ၊ ဢေႇ သေ ၸ ၶႄႈ ယၵ်းၸမ်ႈ ၸေႃႈ၊ ဢေႇ သေ ၸ ၶႄႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ၸေႃး၊ ဢေႇ သေ ၸ ၶႄႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ၸေႃႉ၊ ဢေႇ သေ ၸ ၶႄႈ ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ၸေႃႊ။ ၸေႃ ၸေႃႇ ၸေႃႈ ၸေႃး ၸေႃႉ ၸေႃႊ။ ဢေႇ သေ သ ၶႄႈ သေႃ၊ ဢေႇ သေ သ ၶႄႈ ယၵ်း သေႃႇ၊ ဢေႇ သေ သ ၶႄႈ ယၵ်းၸမ်ႈ သေႃႈ၊ ဢေႇ သေ သ ၶႄႈ ၸမ်ႈၼႃႈ သေႃး၊ ဢေႇ သေ သ ၶႄႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ သေႃႉ၊ ဢေႇ သေ သ ၶႄႈ ယၵ်းၶိုၼ်ႈ သေႃႊ။ သေႃ သေႃႇ သေႃႈ သေႃး သေႃႉ သေႃႊ။ သေႃ သေႃႇ သေႃႈ သေႃး သေႃႉ သေႃႊ။ ฟังดีๆ นะครับ เพราะว่าเสียงมันไม่เหมือนกันเนาะ ဢေႇ သေ ၺ ၶႄႈ ၺေႃ၊ ဢေႇ သေ ၺ ၶႄႈ ယၵ်း ၺေႃႇ၊ ဢေႇ သေ ၺ ၶႄႈ ယၵ်းၸမ်ႈ ၺေႃႈ၊ ဢေႇ သေ ၺ ၶႄႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ၺေႃး၊ ဢေႇ သေ ၺ ၶႄႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ၺေႃႉ၊ ဢေႇ သေ ၺ ၶႄႈ ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ၺေႃႊ။ ၺေႃ ၺေႃႇ ၺေႃႈ ၺေႃး ၺေႃႉ ၺေႃႊ။ ဢေႇ သေ တ ၶႄႈ တေႃ၊ ဢေႇ သေ တ ၶႄႈ ယၵ်း တေႃႇ၊ ဢေႇ သေ တ ၶႄႈ ယၵ်းၸမ်ႈ တေႃႈ၊ ဢေႇ သေ တ ၶႄႈ ၸမ်ႈၼႃႈ တေႃး၊ ဢေႇ သေ တ ၶႄႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ တေႃႉ၊ ဢေႇ သေ တ ၶႄႈ ယၵ်းၶိုၼ်ႈ တေႃႊ။ တေႃ တေႃႇ တေႃႈ တေႃး တေႃႉ တေႃႊ။ ဢေႇ သေ ထ ၶႄႈ ထေႃ၊ ဢေႇ သေ ထ ၶႄႈ ယၵ်း ထေႃႇ၊ ဢေႇ သေ ထ ၶႄႈ ယၵ်းၸမ်ႈ ထေႃႈ၊ ဢေႇ သေ ထ ၶႄႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ထေႃး၊ ဢေႇ သေ ထ ၶႄႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ထေႃႉ၊ ဢေႇ သေ ထ ၶႄႈ ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ထေႃႊ။ ထေႃ ထေႃႇ ထေႃႈ ထေႃး ထေႃႉ ထေႃႊ။ ဢေႇ သေ ၼ ၶႄႈ ၼေႃ၊ ဢေႇ သေ ၼ ၶႄႈ ယၵ်း ၼေႃႇ၊ ဢေႇ သေ ၼ ၶႄႈ ယၵ်းၸမ်ႈ ၼေႃႈ၊ ဢေႇ သေ ၼ ၶႄႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ၼေႃး၊ ဢေႇ သေ ၼ ၶႄႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ၼေႃႉ၊ ဢေႇ သေ ၼ ၶႄႈ ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ၼေႃႊ။ ၼေႃ ၼေႃႇ ၼေႃႈ ၼေႃး ၼေႃႉ ၼေႃႊ။ ဢေႇ သေ ပ ၶႄႈ ပေႃ၊ ဢေႇ သေ ပ ၶႄႈ ယၵ်း ပေႃႇ၊ ဢေႇ သေ ပ ၶႄႈ ယၵ်းၸမ်ႈ ပေႃႈ၊ ဢေႇ သေ ပ ၶႄႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ပေႃး၊ ဢေႇ သေ ပ ၶႄႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ပေႃႉ၊ ဢေႇ သေ ပ ၶႄႈ ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ပေႃႊ။ ပေႃ ပေႃႇ ပေႃႈ ပေႃး ပေႃႉ ပေႃႊ။ ဢေႇ သေ ၽ ၶႄႈ ၽေႃ၊ ဢေႇ သေ ၽ ၶႄႈ ယၵ်း ၽေႃႇ၊ ဢေႇ သေ ၽ ၶႄႈ ယၵ်းၸမ်ႈ ၽေႃႈ၊ ဢေႇ သေ ၽ ၶႄႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ၽေႃး၊ ဢေႇ သေ ၽ ၶႄႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ၽေႃႉ၊ ဢေႇ သေ ၽ ၶႄႈ ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ၽေႃႊ။ ၽေႃ ၽေႃႇ ၽေႃႈ ၽေႃး ၽေႃႉ ၽေႃႊ။ ဢေႇ သေ ၾ ၶႄႈ ၾေႃ၊ ဢေႇ သေ ၾ ၶႄႈ ယၵ်း ၾေႃႇ၊ ဢေႇ သေ ၾ ၶႄႈ ယၵ်းၸမ်ႈ ၾေႃႈ၊ ဢေႇ သေ ၾ ၶႄႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ၾေႃး၊ ဢေႇ သေ ၾ ၶႄႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ၾေႃႉ၊ ဢေႇ သေ ၾ ၶႄႈ ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ၾေႃႊ။ ၾေႃ ၾေႃႇ ၾေႃႈ ၾေႃး ၾေႃႉ ၾေႃႊ။ ဢေႇ သေ မ ၶႄႈ မေႃ၊ ဢေႇ သေ မ ၶႄႈ ယၵ်း မေႃႇ၊ ဢေႇ သေ မ ၶႄႈ ယၵ်းၸမ်ႈ မေႃႈ၊ ဢေႇ သေ မ ၶႄႈ ၸမ်ႈၼႃႈ မေႃး၊ ဢေႇ သေ မ ၶႄႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ မေႃႉ၊ ဢေႇ သေ မ ၶႄႈ ယၵ်းၶိုၼ်ႈ မေႃႊ။ မေႃ မေႃႇ မေႃႈ မေႃး မေႃႉ မေႃႊ။ ဢေႇ သေ ယ ၶႄႈ ယေႃ၊ ဢေႇ သေ ယ ၶႄႈ ယၵ်း ယေႃႇ၊ ဢေႇ သေ ယ ၶႄႈ ယၵ်းၸမ်ႈ ယေႃႈ၊ ဢေႇ သေ ယ ၶႄႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ယေႃး၊ ဢေႇ သေ ယ ၶႄႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ယေႃႉ၊ ဢေႇ သေ ယ ၶႄႈ ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ယေႃႊ။ ယေႃ ယေႃႇ ယေႃႈ ယေႃး ယေႃႉ ယေႃႊ။ ဢေႇ သေ ရ ၶႄႈ ရေႃ၊ ဢေႇ သေ ရ ၶႄႈ ယၵ်း ရေႃႇ၊ ဢေႇ သေ ရ ၶႄႈ ယၵ်းၸမ်ႈ ရေႃႈ၊ ဢေႇ သေ ရ ၶႄႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ရေႃး၊ ဢေႇ သေ ရ ၶႄႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ရေႃႉ၊ ဢေႇ သေ ရ ၶႄႈ ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ရေႃႊ။ ရေႃ ရေႃႇ ရေႃႈ ရေႃး ရေႃႉ ရေႃႊ။ ဢေႇ သေ လ ၶႄႈ လေႃ၊ ဢေႇ သေ လ ၶႄႈ ယၵ်း လေႃႇ၊ ဢေႇ သေ လ ၶႄႈ ယၵ်းၸမ်ႈ လေႃႈ၊ ဢေႇ သေ လ ၶႄႈ ၸမ်ႈၼႃႈ လေႃး၊ ဢေႇ သေ လ ၶႄႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ လေႃႉ၊ ဢေႇ သေ လ ၶႄႈ ယၵ်းၶိုၼ်ႈ လေႃႊ။ လေႃ လေႃႇ လေႃႈ လေႃး လေႃႉ လေႃႊ။ ဢေႇ သေ ဝ ၶႄႈ ဝေႃ၊ ဢေႇ သေ ဝ ၶႄႈ ယၵ်း ဝေႃႇ၊ ဢေႇ သေ ဝ ၶႄႈ ယၵ်းၸမ်ႈ ဝေႃႈ၊ ဢေႇ သေ ဝ ၶႄႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ဝေႃး၊ ဢေႇ သေ ဝ ၶႄႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ဝေႃႉ၊ ဢေႇ သေ ဝ ၶႄႈ ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ဝေႃႊ။ ဝေႃ ဝေႃႇ ဝေႃႈ ဝေႃး ဝေႃႉ ဝေႃႊ။ ဢေႇ သေ ႁ ၶႄႈ ႁေႃ၊ ဢေႇ သေ ႁ ၶႄႈ ယၵ်း ႁေႃႇ၊ ဢေႇ သေ ႁ ၶႄႈ ယၵ်းၸမ်ႈ ႁေႃႈ၊ ဢေႇ သေ ႁ ၶႄႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ႁေႃး၊ ဢေႇ သေ ႁ ၶႄႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ႁေႃႉ၊ ဢေႇ သေ ႁ ၶႄႈ ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ႁေႃႊ။ ႁေႃ ႁေႃႇ ႁေႃႈ ႁေႃး ႁေႃႉ ႁေႃႊ။ ဢေႇ သေ ဢ ၶႄႈ ဢေႃ၊ ဢေႇ သေ ဢ ၶႄႈ ယၵ်း ဢေႃႇ၊ ဢေႇ သေ ဢ ၶႄႈ ယၵ်းၸမ်ႈ ဢေႃႈ၊ ဢေႇ သေ ဢ ၶႄႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ဢေႃး၊ ဢေႇ သေ ဢ ၶႄႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ဢေႃႉ၊ ဢေႇ သေ ဢ ၶႄႈ ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ဢေႃႊ။ ဢေႃ ဢေႃႇ ဢေႃႈ ဢေႃး ဢေႃႉ ဢေႃႊ။ ၵ ၶ င ၸ သ ၺ တ ထ ၼ ပ ၽ ၾ မ ယ ရ လ ဝ ႁ ဢ။ ผมก็จะมีแค่นี้นะครับ มันก็มีเวลาก็ 2 ทุ่มกว่าแล้วเนาะ ผมก็ขอล่ำลาพี่น้องเขาไปแค่นี้ก่อนครับ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။